ပၢၼ်ႇထူဝ်ႇငွၵ်ႈမႃးဝၢင်း ယဝ်ႉၵေႃႈ ၸႅၼ်ႇထႅဝ်ၵၼ်ႁႂ်ႈၼႆၶႃႈၼႃႈ၊ ႁဵတ်းၶႅမ်ႉၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶႆႇၵႆႇမႃးဝၢင်းၶႃႈၼႃႈ၊ ၶႆႇၵႆႇသီႇလုၵ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ မၼ်းတွၵ်ႇဝႆႉတၢင်းၵူၼ်ႈၼႃႇၶႃႈၼႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ မၼ်းႁဵတ်းလွႆးၼႃႇၶႃႈၼႃႈ၊ မၼ်းၵူဝ်မၼ်းတႅၵ်ႇ ႁူႉမၼ်းတေႁဵတ်းပိူဝ်ႈသင်ၼႃႇ၊ ဢႃႇလူဝ်ႇ တႃႇတေၸႅၼ်ႇထႅဝ်ၼၼ်ႉၼေႃႈ။ ဢူဝ်ႈ ၵႆႉၼႃႇ တႄႉပေႃးတႃႇၼၼ်ႉ မီးၵၢၼ်မီးငၢၼ်းႁၢင်ႈဢိတ်းၼႃႇၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ မႃးၶူၼ်းလေႃးၵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈၼႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်ၼမ်ႉမၼ်းမႃးသႂ်ႇမေႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်ယၢင်ႇတဝ်ႇႁူႉၶႃႈ ထူၵႂႃႇထူမႃး။ ဢႃႇလူဝ်ႇဢိူၺ်း ပိူင်ပၼ်ႇၵႂႃႇႁဵတ်းၼႆ တင်းမူတ်းလၢႆသႂ်ႇၼမ်ႉမၼ်း ဢၼ်ၼၼ်ႉ ဢဝ်ၼၼ်ႉမႃးၵွင်ၼႃႇ။ လဵၵ်ႉၵွင်ပိူဝ်ႈယၢင်ႇၵေႃႈ ႁူႉၼေႃႈ ႁူႉပဵၼ်ႁူႉတႄႉၼၼ်ႉ မွင်းဝႆႉ ယႃႇပေၼၼ်ႉ တေဝႃႈၵူင် တေဝႃႈၵူဝ်မႅၼ်ႈၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈၵူဝ်ၼေႃႈ။ လႄႈ ဢဝ်ၶႆႇၵႆႇမႃးဝၢင်းၶႃႈၼႃႈ သၢမ်လုၵ်ႈ။ ဢဝ်သၢၵ်ႇပူင်ႁၢင်ႈပဵတ်းမႃးတွႆႇထႅင်ႈဝႃႈ။ ဢႃႇလူဝ်ႇ လၢႆးတွၵ်ႇၶႆႇၵေႃႈ မိူၼ်ၽီမိူၼ်ၵူၼ်းၼေႃႈ။ ၼၼ်ႉ ၵူၼ်းဢဝ်ၵူၼ်းမႃး ဢဝ်ၽႃႈႁူမ်ႇဝႆႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်ၶႄႇရွတ်ႉၶႃႈယဝ်ႉမႃး ပိူၼ်ႈယႃႉတၢင်းၼႃႈ မၼ်းယႃႉတၢင်းလင် ႁူႉတေႁဵတ်းပိူဝ်ႈ ဢႃႇလူဝ်ႇဢိူၺ်း မၼ်းႁဵတ်းယူဝ်းယူဝ်းၼႆႉ မၼ်းပိူၼ်ႈတွင်းၶႃႈယဝ်ႉၼေႃႈ။ မၼ်းတေလႆႈႁဵတ်းပႅၵ်ႇပႅၵ်ႇ မၼ်းၼႆႉၶႃႈၼႃႈ တူၺ်းတႄႉ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶူဝ်ႈၶူဝ်ႈမႃးၶႃႈၼႃႈ။ ၼၼ်ႉ ဢဝ်ထူဝ်ႇငွၵ်ႈမႃးၵွင်ႈၼႆႉဝႃႈ ၽူဝ်ဝႃႈမၼ်းလႆႈၵေႃႈ မၼ်းတိုၵ်ႉၵွင်ႈဢႆႈ ဢႃႇလူဝ်ႇဢိူၺ်း ၵူၼ်းတိုဝ်ႉတႄႉၼႃႈ တိုဝ်ႉၵႃႈၸႂ် ၸွင်ႇမီးၽႂ်တိုဝ်ႉမၼ်းၼႆၶႃႈ။ တူၺ်းလၢႆးမၼ်း ပိူၼ်ႈႁဵတ်းမဵဝ်း မၼ်းႁဵတ်းမဵဝ်းၶႃႈၼႃႈ ႁဵတ်းသၢၼ်ၶတ်းပိူၼ်ႈတႃႇသေႇဝႃႈ။ ၼၼ်ႉ လၢႆးသႂ်ႇၵိရိယႃႇ ဢဝ်တိုၵ်ႉလႆႈၵွင်ႈၵႃႈတေႃႇယူႇၶႃႈၼႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၶဝ်ႈၽတ်းၶႃႈယဝ်ႉ တူၺ်းလၢႆးၼႆႉ။ ၼႂ်းထႅင်ႈမေႃႈၶႃႈၼႃႈ ၸုပ်ႉၼမ်ႉမၼ်းၼၼ်ႉ ၵမ်းလိုၼ်းမႃး ၵေႃႈသႂ်ႇၵေႃႈ တူဝ်မၼ်းတေၸုပ်ႉပိူဝ်ႈယၢင်ႇၵေႃႈ ၼၼ်ႉ ဢဝ်သႂ်ႇၵႃႈတေႃႇၶႃႈၼႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်ပုင်ႇႁၢင်ႈၼူၵ်ႉႁုင်ႉၶႃႈၼေႃႈ ဢဝ်မွၼ်းၵႂႃႇသရီႇတႃမႃးၶႃႈၼႃႈ။ မၼ်းတေၶူဝ်ႈၶႆႇ မၼ်းတေႁဵတ်းပုင်ႇႁၢင်ႈၼူၵ်ႉႁုင်ႉၶႃႈဝႃႈ။ ၵမ်းလိုၼ်းမႃး ပဵၼ်ၼူၵ်ႉႁုင်ႉ ၼူၵ်ႉႁၢင်ႈဢႃႈ ၶူၼ်းလေႃးၵၼ်မူတ်းဢႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်ၵႃႈတေႃႇမႃးၶႃႈၼႃႈ။ ၼၼ်ႉ တီႈတႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၵႆမေႃႈၼႃႈ၊ ၸမ်ၸမ်မေႃႈၼၼ်ႉ မၼ်းဢမ်ႇယိပ်းသႂ်ႇၼႂ်းမေႃႈၵေႃႈ လႆႈတိုၵ်ႉသႂ်ႇၵႃႈတေႃႇၶႃႈၼႃႈ။ တီႈဝႃႈ ၸၢင်ႈၼမ်ႉၼၵ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈသႂ်ႇ။ ၼၼ်ႉ တူၺ်းလၢႆးမၼ်း မူတ်းသိတ်ႉၸႃႉဝႃႈ ဢမ်ႇႁူႉတေလၢတ်ႈၸိူင်ႉႁိုဝ် ၸွမ်းမၼ်းၼႃႈၶႃႈၼႃႈ။ ၼၼ်ႉ တေလႆႈတူင်ႇသႂ်ႇၼၼ်ႉၶႃႈဝႃႈ။ ၼၼ်ႉ မၼ်းၵူဝ်ၼမ်ပူၼ်ႉၼႃႈတေႃႈ။ ၼၼ်ႉ ယိပ်းႁႂ်ႈယုမ်ႈၵႂႃႇႁႂ်ႈၼၼ်ႉၵေႃႈလႆႈၶႃႈၼႃႈ။ တူၺ်းလၢႆးမၼ်းၼႆႉၼႃႈ ဢႃႇလူဝ်ႇဝႆႉ တိုၼ်းသၢၼ်ၶတ်းတဵဝ်ႈဢႃႈ ၵူဝ်ၼႆႉၼႃႈ။ ဢဝ်ၽႃႈႁူမ်ႇၶႃႈၼႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်ဢီႈသင်မႃးတႃးၵေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉၶႃႈၼႃႈ။ ၶႂ်ႈမိူၼ်ငႃးပီႇၵေႃႈ လူဝ်ႇလူဝ်ႇၼႃႈ၊ ၸွင်ႇၸႂ်ႈငႃးပီႇတႄႉ ဢမ်ႇႁူႉၶႃႈၼႃႈ။ တူၺ်းလၢႆး ယဝ်ႉ ၶႂ်ႈမိူၼ်ဢၼ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႈ၊ မိူၼ်ပေႃႇပီႇၼႆၶႃႈ၊ ၼၼ်ႉၵေႃႈ မိူၼ်ရူဝ်ႇတီႇ ၸႂ်ႈၶႃႈယဝ်ႉ။ တူၺ်းလၢႆးမၼ်းၼႆႉၼႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁေႃႇႁဵတ်းၸွၵ်းၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈၼႃႈ၊ သႂ်ႇဢႅပ်ႇၶႃႈၼႃႈ၊ တီႈႁေႃႇတွင်ၵေႃႈမီး၊ ပေႃးႁေႃႇတွင် မၼ်းတေဢဝ်ၽွမ်ႉၵိၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈယဝ်ႉ။ မၼ်းလႆႈၶၢႆဝႃႈၶႃႈၼႃႈ။ ပေႃးလႆႈၵေႃႈ ၶႂ်ႈႁဵတ်းၸၢမ်းတူၺ်း ၵေႃႈဢၢတ်ႇၸပဵၼ်ဢႃႇၸိပ်ႈ ထႅင်ႈတၢင်းၼိုင်ႈၵေႃႈလႆႈၶႃႈၼႃႈ။ ဢေႃႈ ၸၢမ်းတူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ၽႂ်ၸိူၵ်ႈၶလိပ်ႉၸိူင်ႉၼႆၼႆႉၶႃႈၼႃႈ ယႃႇပေလိုမ်း ၵူတ်းလၢႆႉ ၵူတ်းသျႄး ၵူတ်းၶွမ်းမႅၼ်ႉဝႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ တူၺ်းယဝ်ႉ ပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆၶႃႈၼႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းၵူႈၵေႃႉၶႃႈ တီႈမႃးပၼ်ႁႅင်း လႄႈ ပဵၼ်ႁႅင်းၸႂ်ၶႃႈၼႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၵူႈၵေႃႉၶႃႈ။